Къе чи межлисдиз тек квез аквазвай сегьнедал шаирар ава. ГьакӀни чи шиирят кӀанибур, парадан. КӀанибур ава, кӀанибур ава. Белки мумкин я залда виридаз лезги литературадикай, лезги шиириятдикай, лезги баядрикай гьич тахьайтӀа са цӀар, са куплет чизва. Заз идаз шак гузвач за. Анжах ихьтин ксар ава хьи, абур заз са шумудра межлисра акунва, ва чна къе иниз гьакӀ яз эвернава абуруз хьи, чи межлисдиз, гьабуруз са устанчпин навар кутурай, ранг кутурай. ЛагьайтӀа квез хьи, лезги литературада, лезги шаиррикай, вирида шииррикай хуралай чизва, чун чӀалахъ жеч. Анжах чна, гьелбетда хьи, вахт авач хьи, чна майдан гун Гьетем муаллимдиз хьи, Гьетем муаллимди акъатна, экуьнедалди шиирар лугьуда, цуьнда тух жедач чунни. Гьетем муаллим, къул. Чухсагъул, гьуьрметлу жемят. Аллагьди квез гьамиша шад къар кьисмет авурай. Жи, инал атанвай шаир. Шаирриз чандин сагъвал арзу ийизва. И межлис тешкилнавай, и гуьзел са журнал акъудзавай, виридан, жи, гьадан тешкилатчийризни чандин сагъвал арзу ийизва. Лезгийрин Левитандизни за чухсагъул лугьузва. Аллагьди чаз гьамиша шад къар кьисмет авурай. Азиз жемят, заз валлагь лап эхир вахтаралди чизвачир хьи, лезги чӀалал заз къезел кхьин четин хьиз хьанвайди. Чуьнки классикрини кхьенвайбурни вири ихтилатар, вири суьгьбетар къезел жанрдал гьалтдай тушир. Асеф Мегьманан вични са къезел гьатна, хьана чаз. Заз акуна хьи, лезги чӀалал кхьизвай къезел гьам дерин мана авай, гьам са гьертерефли, демели, икӀ лугьудайди, фелсефи жигьетдай, ахпа бедии жигьетдай, къезелдин вичин гуьзелвилин жигьетдай гьикьван гуьзел я. Са уьмуьр чаз тӀимил тушни дуьнья вири акун патал, жуваз хуьр кьван гелерин жув гъавурда дуьз акьун патал. Уьмуьр кьилиз тухуз жедач тахсир квачиз, гъалат квачиз. Писни хъсан тупӀал агъна, мад гъалатар тавун патал. Гагь-гагь инсан кӀвачдал кӀана алукьда таб алукьдайди. Камар мягькем къачуда, мад татабар тахьун патал. Са уьмуьрда сада-садан хатур хайи йикъар ава, чӀуру крар кьулухъ, кьулухъ туна, хъсанвилер къавун патал. Асеф Мегьман, тежедай кар жеда лугьуз акъудмир сес, вири халкьар алахърай лап, са уьмуьр дуьз тухун патал. Гьикьван са гуьзел са къезел я. Ят уьлкведай хтай чӀавуз, зун дустар хьиз ятаб хьуй ваз. За ваз гудай темен дидедал зун патахъай са пай хьуй ваз. Зун акурла серин тахьуй, нур чкӀузвай вихан сифте, ша вун зи патав акъваз, пирел фейи саваб хьуй ваз. Шумуд йиф я ахвар тийиз, къезел кхьиз вун паталди, ам ви гуьгьуьл шад ийидай, питик хьурай, сапав хьуй ваз. РикӀел къугъваш шумудни сад ашкъидин цӀа кайнатӀа, ви гьижрандин шишинал зун кана тике кабаб хьурай. Бес вучиз я чан гуьзел, тахьайла хци вак са инсаф, гьикӀ лугьун за кӀани касди, гьа заз хьтин азаб хьуй ваз. Зи патавай алатайла кьатӀун тийиз рикӀин сирер, мад вучда кьван, Асеф Мегьман, кӀел тахьай са ктаб хьуй ваз. Азиз жемят, чи 80 йис, 80 йис чи тамам хьанва, юбилей. Календер муаллимдин 80 яш хьана, са чӀехи са шаирди а давра шад хьурай. Календер муаллимдихъ галаз санал аялвилер лекь чӀехи хьанвай, гьадан дуст, зи стха шаир Эльмурад Шагьдагълудин са шиир лугьузвачиз. Шиир азербайжан чӀалал я. Olmaz. Hər şeyi öyrətmək olar insana, aclığa dözməyi öyrətmək olmaz. Fəryad qoparsa da bir yanıq ana, dərdi qanmayanı kövrəltmək olmaz. Bükür belimizi, ağardır saçı, bizə vətən olmuş dünya parçası. Dərdi yaza bilməz rəssam fırçası, onu boyalarda seyr etmək olmaz. Gec gələn ilham da çox tez dayanar. Yanmaq üçün yaranan odsuz da yanar. Haqdan uzaq olar, insafdan kənar. Alimi nadana bənzətmək olmaz. Tanrı da ayırmır əyrini, düzü, biri xoşbəxtdirsə, bədbəxtdir yüzü. Ağarmış saçları, qırışmış üzü süni boyalarla bəzətmək olmaz. Seçmir qoca dünya dəymədüşəri, çoxları ölməmiş gördü məhşəri. Torpaq qəbul etmir canlı bəşəri. Qəbrə də vaxtından tez getmək olmaz. Getdi Xəyyam, qaldı meylər, məzələr, köçdü Sabir, gəldi təzə Mirzələr. Sanma bu minvalla dünya düzələr. Bu qoca qozbeli düzəltmək olmaz. Yazma həqiqəti, at bu inadı. Sürünən məxluqun olmaz qanadı. Qədirsizin olmaz yaxını, yadı. Alçaq təbiəti yüksəltmək olmaz. Şahdağlı kül gördü közərən közü. Baxdı hikmətlərə, qocaldı özü. Şeirinə ilhamdır atalar sözü. Ürək yarasını köhnəltmək olmaz. Əkəm müəllim, çox sağ ol. Hamınıza minnətdaram. Çox sağ olun. Mən sizi təbrik edirəm, gözəl şairlərimiz, gözəl insanlar. Чан жуванбур, Аллагьди ваз arzu edir ki, чаз Эйваз муаллим хьтин, чаз Зарифа ханум хьтин, Бажиханум хьи, Лейла, bir şəkər ki, чаз, чи qələm güclüdür, чи qələm həmişə чун sevindirmişdir, чаз са şeirlər bəxş vurur çünə. Çox sağ ol, minnətdar я, təbrik sözü verin. Sağ ol.